Amun jadi anu, mungkin jadi kenal saudara. Dan mungkin jituh, jadi narai ku, aku jituh bapak pengantin je bawi, nah jituh indu pengantin je bawi, dan jituh tege pahari je ulih hadir huang halemei tuh, iete alamat melai Kuala Kurun. Nah, jadi jituh ije paharin indu Uping tuh, melai Kuala Kurun ini ulih dumah kea. Nah, jituh tege eka narai ku pengantin je bajanda endau, jituh ewen tuh pahari jituh nah, pahari ije tatu, ya, ije tatu dengan indu pengantin je bawi tuh. Nah, jadi jituh jadi diatur lah puna, atur jadi bara helu sesuai rencana memang bajanda eka indu Ita tuh, huang Bahu Palawa. Sementara pengantin mandai nunggu waktu ije disepakati. Nah, syukur jadi sampai dan ikei kea mungkin bara pihak ikei tuh tege bakas ni. Jadi ewen due tuh tisa ewen due ih. Paharin indu, paharin bapak pengantin tuh. Mungkin ije je bakas ewen dan indu ewen tuh uras jadi malihi tuh nah. Nah, dia panjang lebar istilah je. Nah, mungkin kilau indu ewen, tambi ewen Nopri tuh jadi malihi kea. Nah, ikei bara pihak keluarga are manyewut terima kasih atas kesempatan ije jadi inenga akan ikei, istilah jadi perkenalan secara singkat. Nah, mungkin ikei manenga kesempatan ini akan ewen bara pihak ije hatue, pengantin ije hatue tuh. Sekian dan terima kasih. Itah tundah pahari kula jalahan ije tege mendeng tuh aku. Kalau ije sanan kea, jete ikei bara keluarga besar iete mempelai, kalau mempelai, iete ara Ari Bowo, bara Tumbang Manange, alias Upun Batu. Jadi, ikei dia panjang lebar, are manyewut terima kasih atas penyambutan ketun dengan ikei ije bahalap tutu ampi. Ya, kita bah, hama gara-gara tuh tege kare halang-halang isut te tuh. Ikei dia pemain kupu, tapi ikei cuba ih. Dan ikei, amun dia kenal dia sayang, baru lah bahasa. Aku selaku ije mendeng tuh, aku tuh ipar bara indu Ari Bowo, iete sepupu sawangku. Je tege mendeng tuh, jituh Gani Dota, inyewut uluh Gani Dota, Bapa Joyo, uluh Gani. Ela sungkan lah, amun apabila anak aken, pahari samandiai ini tau nyewut Gani. Iete selaku mantir adat melai desa Upun Batu. Jadi keluarga bara Mary tuh. Dan jituh ipar bara Mary, iete sawan awi andi Mary tuh, iete Putih Apleng dan aran sawan tuh Yani. Dan jituh perkenalkan, jituh paharin Ari Bowo, paharin kandung, iete Indu Jenny, kalau sewut aku tuh are hapal kea. Awi kawan aken kutuh, anak dai buah. Je aton dumah tuh, je tege dumah baik melai ruangan, melai luar adalah salah satu keluarga semua, kan gitu. Dan bukan kira-kira hindai, tapi adalah semua dukungan dari pihak seluruh keluarga. Jadi, wah, je ikei terima kasih tinai ikei menyampai atas partisipasi seluruh keluarga je bara kejau, tau dumah dengan selamat, dilindungi sampai tujuan dengan selamat. Nah, huang katika tuh, ikei tege aton due biti bara lembaga mantir adat, memang batelu. Setiap desa tetaplah batelu, telu mantir adat tuh. Awi daripada huang malalus jalanan ikei tuh nah, ya, lalau ngampeng-ngampeng ketun nah, baun tuh tatap nyuhu ikei. Ya. Nama kilen ampi main mancak, apa, anu, ya. Kaliling nah. Kau kaliling, kau kaliling, kau hila je anu kau. Eka ikei je palus huang huma tuh. Rute ya ikei kesasar. Iyalah. Namun tege gitan bendera melai baun huma, te ngampeng awi ikau endau nah, tege tagitan bagian awi ketun je anu. Ikau PK kau ni ewen. Ya. Ikei te handak palus kunjuk-kunjuk dia melai huang huma tuh sebenar tuh. Tapi awi dikampeng tuh paksa ikei nampi ada pite, anu ikei, dia mangetu narai panggetu, amun uluh ngaju melai hulu-hulu te sampai mantan dulu. Namun itah huang dia anu, dia itu kau ambi, ketun tatap manyuhu. Awi tege janji surat narai macam andau te ije nampa paksa sampai waktu ije katika je anu huang ewen aken pahari tuh. Iyo lah. Nuntut itah kuah. Nama kilen ampi. Nuntut sepaking je jadi. Iyo. Iyo, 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 iyo. Jete batang jalanan ikei je sampai narai tuh je ngampeng mahin buka ikei. Oh, iya, iya. Netes ikei. Betul lah. Jadi jalanan ikei te. Jadi mamblok helu lah. Iyo, memang. Jadi ikei mamatok-matok marintis helu male. Iyo. Iya, iya. Jadi ikei sana menyusuri, menuntut patok ikei awi. Ya. Nah, jadi ewen tuh nenga amanat akan ikei. Ya. Nah, pertama, amun puna bajuju ikau je ngampeng nyamah imbuka. Nah, kueh ie katutun atei te. Nah, amun puna bujur, jite helu ewen balaku. Ya. Nah, ya, ya. Ketulusan hati te bukti kueh ie. Bisa-bisa kan? Iya, iya. Nah, jete je penting ini. Iya, iya. Dan tutu tau nerima dia. Iya, iya. Makanya justru jete nah ikei tuh tege imbit paramu usut. Iya, iya, iya. Jituh perlu nara ramun pisek. Oh, iya. Ya, halus pisek. Nah, jituh jadi ganti diri nah ikei tuh. Ya. Jadi jituh te kau. Entah terima atau dia, jika je helu parahan ikei, ya, jika je nenga ikei akan tanda, akan anu ikei, katutun huang ikei je menuntut jalan anu ikei. Entah ewen pihak sila terima dia, ikei tuh manjuluk ramun pisek. Gitu ya. Weh. Iya, katu alang-alang 70 kau. Saya raja lepas dalam petirus sawi. Ya, kau apa namanya suara? Maksud kenapa? Yo, anu nenga akan anu mantir te, jalan-jalan tau mantir barang pun betul. Amun ikei tuh lah jatun mantir, itu dia lagi mantir. Nah, itu kan mantir tuh, hapa narai ikei mambayar, amun jatun, paksa katok-katok jangkit pun anu nih, buat ikei sah. Tuh mau kaya-kaya kau suara tuh akan hindai tuh. Ya. Oh, itu kau. Iya. Ya, jadi. Iya. Aman kan kita? Kita aman. Monggo. Ya. Ya. Nah, kemarin tadi. Tidak kurang bedau, jakai dia jaton, hapan katok jangkit. Amun tege, dia syukur, kita lah. Amun te barang ikei lah jadi narima awen. Ya. Dan kaja tuh narima awen. Nah, berarti en tuntu na lanjut, en jadi deh. Baya narima awen au. Pakat. Yang salah keton, ikei tuh lah. Huang ikei tuh lah, tujuan malanjut eh. Narai itu je nagih keton, tatap ikei bayar, kilau pom pedau. Amun tege, bayar ikei, amun jaton, katok jangkit. Iya. Bila nau narai yang pit syarat ikei supaya anun petak ije anun ikei tuh, dia nuntut ikei tuh. Tapi mobil keh narai ngaju keh jadi. Amun anu awan lah, mules ih. Iya, iya, iya. Jaka je dia tarima, jaka anun ikei tuh aja anu lah. Mules ih mobil keh. Tapi Nah, terima kasih. Nah, amun kaja te jadi tarima dengan barang kita lah jadi tarima, jadi aman. Nah, penggarapan selanjutnya te mun petak atau lahan jikau nah dengan beberapa syarat yang harus, ya, betul. Dilunasi. Ya. Dan dia tau pun nampa aja ku. Iya, betul. Puna dia tau pun nampa je nyewut ketun jadi tege tulisan. Iya. Nah, kan lagi ini kan? Iya. Puna nagih hetuh. Yo. Puna nagih. Menuli ke nyuruh ke. Iya. Nah, tagal prosesi selanjutnya te je jadi berlaku di wilayah Desa Bukit Liti. Jadi ampi laku te je 17 kegiatan atau 17 barang atau 17 pasal. 18 te mungkin iete rayan andau. Ije pertama, palaku 5 pikul garantung diganti dengan sebidang tanah yang berukuran 20 kali 30 meter yang terletak di Jalan Hiu Putih, Palangka Raya. Itu hari petak kawan, itu tenga surat, itu bukti. Palaku je 5 pikul barang adat ikei tetap bayar dengan sebidang tanah terletak buah-buah itu nau melai Jalan Hiu Putih. Lihat tong kenal dulu. Itu surat menyurat, tinggal pindah balik nama. Ya, ya. Itu kepayahan. Ayo, periksa ya. Oke. Jadi tarima sila tampil. Jadi, Ya. Akan dokumen anu kau. Iya. Nenga aku kare tanda kare. Tanda kare. Salah kare. Tanda kare. Nah, lanjut. Lanjut, tenang. Kadue, saput 3 kati ramu dibayar dengan uang tunai sebesar 300.000 rupiah. Terserah ewen percaya dia. Ya. Oke, kau nenga aja anu itu. Payah lu, sanger. Terima kasih. Kalau David, Pak Susi, terserah pun. Kepercayaan itu, silakan. Iya. Iya, tapi anu, sanger. Paksa sanger katuh lah. Ya. Iya. Iya. Lagi jujuran. Ya. Punanya malepah pun lagi. Iya. Katelu, pakaian 2 kati ramu dibayar dengan uang sebesar 200.000 rupiah. Bayar. Ayah lu sendiri dia kau. Iya. Biasa. Iya. Ya, jadi ije-ije buka dah. Lanjut. Je epat kayak patah, garantung kuluk pelek 15 kati garantung dibayar dengan uang tunai sebesar 1 juta rupiah. Tuh ya garantung, oh garantung kuluk pelek. Namun garantung puna-puna garantung je sapuna. Tapi kalau kita makan itu, nanti kan dia cukup. Dia ada cukup. Hanya simbol aja. Mengingat kawan tabela rahian tuh mangat ewen katawan narai anu je sinjang, narai anu je entang te kute. Jete je penting. Terima kasih. Lanjut. Lanjut. Nah, kita iete je selanjutnya te lapik luang satu lembar bahalai. Oh iya, lapik. Lapik luang balu sih. Lapik luang. Pak, ini gak kareh, kareh. Nyarah helu, nyarah helu. Nyarah helu. Nyarah helu. Nyarah helu. Bayar ke jikau. Ya. Jikau belum nyarah. Bayar. Jikau amun helu anu huang pelek amun kalutuh. Jadi, te nah numun buan kan kesingkatan. Anu, kesingkatan gitu, kita melo penda. Iya. Untuk ukur tuah rajaki. Karena cek gue gede itu. Iya. Dia motor. Ya, tahu dulu tuh. Maksa. Lapik luang. Ringgit, lapik ruji satu buah ringgit perak. Nah, iya. Ringgit. Duit ringgit, lapik ruji. Tuh, bayar ke kau. Nah. Jaga biar kita sapu buat duit. Indu Epri. Indu Epri, karena jikau je sebagai tanda lapik kaparit hapa mantehau tuah rajaki. Lapik kambut, lapik kambut pun iya. Ain tadaya kena lapik kambut kan. Iya, tadaya. Jadi jikau tampara hapa mantehau kare tuah rajaki, berkat pahala kare tuah rajaki te rumah kumpul. Nah, gitu. Jadi itu ka awal mula para anak. Yo. Selanjutnya nomor 10 tutup uwan, 2 meter kain hitam. Timbuk tangga. Nah. Tuhan izin je lah. Ikei kau, kau penjelasan ke tenga. Amun timbuk ketun jalan-jalan kalepah. Ya. Lah. Bujur. Wih, timbuk tangga jadi jalan kalepah. Sebenarnya awi memaknai kalimat. Jadi duan ikei bukan duan akan mantir, ya. Jadi ikei duan te kareh ikei memang hapa ikei manenga akan uluh je terlibat menandatangani huang surat perjanjian kawin te kareh. Ya. Jadi nenga itah akan dengan je manyaksi surat tuh kareh gitu. Jadi itu tuh. Jadi membantu dari keluarga, bukan mengurangi. Gitu. Tapi selanjut duit turus kawin 100.000 rupiah dari kedua belah pihak. Ya, duit receh. Jadi wan. Jelas. Duit turus, lagi turus tuh tanda. Ya, beres. Turus tuh tanda akan pengingat. Kareh itu, kareh itu nyampur. Bujur, oh, Indu Epri kan. Tege aku tuh nyaksi itu duit tapi ingat, oh, itu kawin sah. Turus. Nah, akan pengingat. Doping nyampuri. Ela anu, nyampuri. Ye, nyampur. Bagi akan uluh are itu. Seluruh taja tengah hadir dengan pananan pahanjean kuman. Amun anu tau pahanjean kuman kau ije piring ije mangkuk, ara habis anu. Eweh dengan kuman tuh nah. Oh, ewen tuh nah lagi. Ewen tuh si bayar-bayar. Tapi banda kueh iye, anu neben tuh kan. Dia bayar, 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 si bayar-bayar. Ya. Bayar, bayar gitu. Untung ikei te tege bapingat. Iya. Aku kena kalutuh kisah. Anak tege siasatku. Tau kah bayar lepah haru nyuhu buli. Makanya je perlu te nah. Dia maku bayar si bayar-bayar, banda dia gita. Jadi bayar lunas napa jajan. Laku ije. Oh, dia. Dengar, dengar, dengar. Iyo. Tahu lagi. Itu sampai pinggan pananan, paling jadi kuman. Awi kan supaya bayar tu jadi. Yo, pokoknya jangan bisi ya, dah tahu juga. Minum sama. Petak subuh lawan ya. Ya. Lahan, lahan, yo, lahan, petak lahan. Oh, kita sampai pengantin juga. Terang-terang kan nanjung pang. Semuanya rekam. Lucu-lucu. Iya. En tapakan lista nanti, iye lah, patok itu. Patok itu, iya. Iya, oh. Iya, iya. Ya, mau kita yang tempo, iya, kita tempo, tempo, no. Kan berarti itu ije kalambar kabun karet. Ya. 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 Jadi kuat te bangku heka. Sungai Muta. Sungai Muta. Tau ikare hari magah ye, kaben due nanjung buang. Hei, jika karena jadi masalah. Betul lah, kayak gitu. Ya. Ya. Meteng talimbas, mangat talimbas tarasial kawe, pada itu bau hutur. Meteng salah, salah kabar mesti kapak dahiang baya je papa je sala. Meteng apalus, mangat palus-palus untung ukur tuah rajaki tarung sewut. Meteng segah-segah, mangat segah tiap ake kue-kue sematur pambelum kue. Gire-gire, mangat gire je patut akeh, betul dia aja duit-duit tu jadi ulu je. Betul teh. Palus singkatan ngatang kan ngabu. Mangat kamu ngabu untung ukur tuah rajaki tarung sewut mangat. Sampai ujung. Lembaga Kedamangan Kecamatan Kahayan Tengah, Kerapatan Mantir Perdamaian Adat Desa Bukit Liti, alamat Jalan Jagaha. Surat Perjanjian Pemenuhan Jalan Adat menurut Adat Dayak Ngaju Kalimantan Tengah, nomor 17/KMPAD-BL/IX -2022. I. Pada hari ini, Jumat, tanggal 9 bulan September tahun 2022, kami yang bertanda tangan di bawah ini masing-masing: 1. Nama Ari Wibowo, tempat tanggal lahir Upun Batu, 11 Maret tahun 1997. Agama Kristen Protestan. Pekerjaan petani atau pekebun. Alamat Jalan Jaga Muda, RT 02, Desa Upun Batu, Kecamatan Tewah, Kabupaten Gunung Mas. Selanjutnya dalam hal ini disebut pihak pertama. 2. Nama Eprianti, tempat tanggal lahir Bukit Liti, tanggal 8 April tahun 2000, agama Katolik, pekerjaan swasta, alamat Jalan Lintas Palangkaraya-Kurun, RT 01, Desa Bukit Liti, Kecamatan Kahayan Tengah. Selanjutnya dalam hal ini disebut pihak kedua. Bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua atas mufakat atau kehendak bersama dan persetujuan orang tua kami kedua belah pihak, kami melaksanakan perkawinan dan pemenuhan jalan adat menurut tata cara adat Dayak Ngaju Kalimantan Tengah di Desa Bukit Liti, serta pemberkatan dan peneguhan nikah menurut peraturan dan tata cara agama Katolik, serta akan melaksanakan pencatatan sipil berdasarkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1997 tentang Perkawinan. dan Ibu Mary Abdul Sini mengambil seorang perempuan bernama Eprianti, anak dari Bapak Riki dan Ibu Gia, untuk menjadi istri saya. Saya berjanji mencintai, memelihara dia dalam suka maupun duka, serta tidak mencerai dia sampai akhir hidup saya. Saya atas nama Eprianti sebagaimana tersebut pada ayat 1 di atas, bersedia menerima lelaki bernama Ari Wibowo untuk menjadi suami saya. Saya berjanji dan menolong memelihara kerukunan rumah tangga, mencintai dia dalam suka maupun duka, serta tidak menceraikan dia sampai akhir hidup hayat saya. Panjang-panjang ya. Bapak atas kami itu dulu. Tapi kita harus dengan bujur tuan ya. tanggal 9 bulan September tahun 2022. Selamat atas pernikahan Ari Wibowo dan Eprianti dikukuhkan secara adat Ngaju Kalimantan Tengah. Semoga hidup sampai hentang tulang, sampai maut memisahkan. Terima kasih. Jadi, itulah kegiatan media akhir dan lalu, nah, bukan mengurangi makna, jadi kan secepat dan waktu yang terdesak. Ya. Terutama pelaksanaan kita berapa waktu di TK, perjalanan tentang di TK. Nah, itu tambi, ebeng, tambi anu menutup kan? Menutup anu kan? Oh, iya. Mas mama ini tuh kan. Jaring jadi, ya, kawan. Ini langsung. Ah, ketun anu nike, ketun nike tadi timang. Amin, maka kute. Jadi, numput kare amas, amas intan. Tuah rajaki. Ya. Sukur. Pengantin nawar bakadak lekang tenteng berdua. Nah, nanti sumber pada kakak, nanti sumber pada sumber. Nampung nawar nanti pengantin ketemu ya, Bang. Mangat kekali asam nyaman. Mangat kekali ya, untung ukur. Tuah rajaki, tarung sewut ketun ndue. Nampung nawar lekang tenteng berdua. Lekang ketun ndue tu jaka makam kare wang duit. Kare jawet ramu. Kepala tanah tau kare hak. Kare tuah kare rajaki mangat ketun ndue orang kata pura.